A mio lingua. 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 A lingua corsa hè una lascita antica chì merita d'esse onurata, priservendula è denduli un avvene. Quand'hè chì vo avete amparatu à parlà corsu? Allora eiu a lingua corsa l'aghju veramenti parlatu dopu à i 20 anni, dunque ci hè vulsutu aspittà. Sò d'un'epica chì dapertuttu si sentia parlà corsu. È babbu è mamma parlaiani trà d'eddi guasi chè corsu. Quandu scuntraiani qualchissia in carrughju, amichi, i vicini, i cummercianti, dapertuttu, ùn parlaiani chè corsu. Ma subitu, tutta sta generazioni quì, quandu si vultaiani versu i più chjuchi, li parlaiani in francese. Dunque si capia naturalamenti chì ci vulia à risponda in francese. Allora a lingua era quì, ind'è mè, cum'è era in d'altri parsoni, drenta à eddi stessi. È ci hè vulsutu à un mumentu datu avè a cuscenza di dì, bè, vogliu amparà, perchè mi paria micca nurmale, finalmenti, d'ùn parlà micca, è di francà a tappa pà parlà. Quandu l'aduprate a lingua corsa? Allora, parlu corsu cù i me amichi, prima, ma parlu corsu dinò cù i me culleghi, perchè sò prufissori, cù i me culleghi di corsu, aghju l'occasioni di parlà corsu cù certi cummercianti, oramai cù cucini à mè, in famidda, è po cù l'anziani di u paese, hè una regula. Ma dinò parlu corsu perchè sò à capu d'associu, sò impignatu in u mezu assuciativu, dunque sò à capu d'un associu paisanu, sò à capu d'un cullettivu chì prumove a difesa di a lingua corsa è a so sparghjera in a sucetà, è dunque quì sò cunduttu veramenti di manera regulare à esse in cuntattu cù parsoni chì parlani corsu, è ciò chì faci chì di manera cutidiana, avà, parlu corsu. Voli dì chì in una ghjurnata parlaraghju sempre è francese è corsu, si pò dì chì oramai parlu 50 per centu corsu è 50 per centu francese, è forse certi volti ancu di più corsu chè francese. Chì raprisenta per voi a lingua corsa? Hè diventata oramai, cù tutti i cuntatti ch'aghju oghje, una lingua di cumunicazioni. Allora, cum'è dici, hè beddu di più, hè una lingua di cumunicazioni è riprisenta qualcosa di forti, d'affittivu, perchè era a lingua di i parenti, è po m'avvecu chì hè dinò a lingua d'un territoriu, d'un paesu, di a Corsica, è si pò veda chì pò esse una lingua chì pò ghjuvà d'integrazioni à tutta una cumunità, quiddi chì, allora, ci sò i Corsi d'origini chì a parlani, ma ci sò ancu i ghjunghjiticci chì a poni amparà, è quessu veramenti per mè, di veda chì sta lingua pò avè stu rollu quì, hè impurtanti, finalmenti hè a lingua di una tarra, ma al di là d'una cumunità chì pò essa parlata quì, ma ancu in altrò. Cumu vidite l'avvene di a lingua corsa? Ci hè a dumanda di misure chì avemu bisognu, i mezi necessarii pà u so sviluppu, ma dinò ci hè da vulè accumpagnà tutti sti mezi chì no pudariami ottena, è à un mumentu datu ci hè da esse cunfidenti, creda à l'affari, perchè hè pussibuli. Sè mi battu perchè pensu chì l'affari hè pussibuli, dunque mi pare chì oramai ci hè una cuscenza sviluppata è chì emu fattu u più, basta à fà u menu, dunque a faremu è sò sicuru chì, à un mumentu datu, da quì à pocu, saremu in capacità di senta dinò a lingua corsa in ogni locu è in ogni duminii di a sucetà.